Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin-agini s llubyan mange-tout. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Ha-t-an akka tettwalim yetteffeɣ-d le gratin, Allah ibarek, d aẓidan. Ha-t-a dagi ṭṭfeɣ-d llubyan-inu mange-tout, xedmeɣ-tt irkelli, ssardeɣ-tt, rriɣ-tt tfureḍ. Neɣ srekmewt-tt, mais de préférence axir ad tt-id-tesfuremt bac ad tgardi la vitamine-ines. Dagi juste ad kent-id-sekneɣ wagi d-uɣeɣ à Action, ha-t-ay. Tɛellqemt sufella le tiroir la cuisine-nkent. Ha-t-ay, mi tfukemt akken ay tettwalimt, ad teddmemt kan acekkaṛ-nni ad tcuddemt, ad tḍeqqremt à la poubelle. Au lieu ad teṭṭfemt asaladi, tqeccremt akk lxeḍra-nkent ar daxel. Nekkini uɣeɣ-d wagi-nni ad kent-id-à Action, à peu près 3 euros, yesɛa tadimt. Les sacs-nni daɣen poubelle, ɣlayit ara daɣen à Action, d imecṭuḥen. Ad tqeccremt akk lxeḍra-nkent ar daxel, ad tcuddemt, ad tḍeqqremt à la poubelle. Dagini ṭṭfeɣ tlata tfeṣlin. Gezmeɣ-tent s teɣzi, ǧǧiɣ-t armi akken i twalam, armi yeqla. Ḥemmleɣ alamma yuɣal akkagini, yuɣal akka doré, ad yeqlu bac ad s-id-ifk lbenna. Rniɣ-as ciṭuḥ la viande hachée, ma ur kent-iwjid ara la viande hachée, tzemremt ad s-txedmemt s uyaziḍ, neɣ ma ur kent-iwjid ara, xedmemt-tt kan akka, mbiɣir aksum. Atay dagi rniɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, rniɣ-as ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagi ṭṭfeɣ-d azemmur, gezmeɣ-t akkagini d les rondelles, rniɣ-as-t ar daxel. Amnewt-iyi, yetteffeɣ-d le gratin-agini d aẓidan, d aẓidan. Hatay dagi rniɣ-as la purée de tomate, neɣ ma ur tesɛam ara, xedmut-as, rapiwt-as tlata tṭumaṭicin. Hatay, à la fin ara s-rnuɣ ticcert. Et en même temps ad teǧǧem ad iqlu s leɛqel, s leɛqel, ad tḥekkem lgaz, ad iqlu s leɛqel, s leɛqel. Dagini ceɛleɣ-as i lfur akken ad yeḥmu. Hati dagi ad d-slileɣ tabwaṭ-nni la purée de tomate, et en même temps ad s-d-xedmeɣ ciṭuḥ la sauce. Ala, neɣ rnumt-as aman yeḥman iwakken ad yeww kullec. Atan kif tettwalim dagini, dayen nniɣ-d sfureɣ llubyan-nni-inu. Ilaq ara teǧǧemt alamma dayen tefsi. Dagi diɣen ma ad tt-terwimt s leɛqel kan iwakken ur kent-tettruẓ ara irkelli. Nniɣ-d swa tesfuremt neɣ ad tesserkmemt. Nekkini d asfur i tt-sfureɣ. Dagini qliɣ-d ciṭuḥ n lbaṭaṭa, kkseɣ-as akk zzit-nni, xedmeɣ-tt-id sufella le papier absorbant. Kkseɣ-as akk zzit-nni, rniɣ-tt-id ar daxel-agi. Ad teǧǧemt akkenni 2-3 minutes bac ad tsew irkelli i la sauce-nni. Hata dagini dayen yewjed. Dagi ad ɛeddiɣ ad d-rreɣ nnefs ar daxel n lplaṭu-yagi n lfur akken i tettwalim. Hata ad smireɣ kan nnefs, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ kan le gruyère, neɣ fiḥel ma txedmem-as. Hatan akka i tettwalim, rniɣ-d nnefs-nni nniḍen, dagi ad ṭṭfeɣ snat tmellalin. Hata akka i tettwalim. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ la crème liquide, neɣ ma ur tḥemmlem ara la crème irkelli, au lieu ad txedmem akkagi la crème timellalin, xedmet-as kan sufella le fromage râpé, terremt-t ar lfur. Mais amnewt-iyi, yetteffeɣ-d d aẓidan s la crème-agi akked tmellalin-agi, yetteffeɣ-d mačči d akiwan, le gratin-nneɣ yetteffeɣ-d mačči ur yekkaw ara. Ẓriɣ ma tfehmem-iyi-d. Hata dagini rwiɣ kullec, rniɣ ciṭuḥ le persil-nni en poudre, neɣ ma tesɛam le persil, rnut-as ciṭuḥ le persil. Hata akka i tettwalim, ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, dagi rniɣ-as-t akka sufella, xedmeɣ-as akka ixmuǧen akkagi sufella-yagini, iwakken ad tekcem la crème-nni ɣer daxel. Ensuite rriɣ-t ar lfur akken à 200 degrés alamma twalam sufella akkagini igratini-d akkagi, yexdem-d akka d azeggaɣ, akken teẓram kullec yewwa, juste timellalin-nni kan ara d-yewwen. Hata dagi ad t-id-ɛemmreɣ ar tḍebsit, ad twalim amek i d-yeffeɣ, amnewt-iyi. Yetteffeɣ-d d aẓidan, en plus il est complet, la lxeḍra daxel, la uksum. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agini, zuzrewt-tt iwakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.